Валентина Санна зэв бура велӧдчис. Первойсӧ оліс на деревня Сибирьын, а кор школаас колӧ вӧлі ветлыны, первойсӧ Тукмаын школа, начальнӧй школаын сійӧ велӧдчис. Сэсся неполнӧй среднӧй школасӧ помаліс Яринскын. И муніс Ленинградӧ техникумӧ, сылы висьталісны, мый техникумас сетӧны стипендия. Медым семья сы вылӧ эз сьӧмсӧ тратит. Кӧсйис геологическӧй техникумӧ, а сы керкаас вӧлӧма топографическӧй. Сэтчӧ пырис велӧдчыны, и зэв бура бара велӧдчӧма, ставыс отлично, сэні и художественнӧй деятельность, зэв бура сьывліс Валентина Санна, ворсіс домра, мандолина, балалайка вылӧ, гитараӧн ворсіс тоже. Валентина Александровна Витязева связана с Санкт-Петербургом тем, что она здесь обучалась в топографическом техникуме. Я думаю, Валентину Александровну вдохновляла архитектурная красота, культурно-историческая среда. Збыльысь, уна йӧзлы Россияса важ юркар да культура шӧрин ӧзтӧма интеллигенциялысь ловби да сетӧма налы уна позянлун. Шуам, императорлӧн Петӧр карса университетын велӧдчӧмаӧсь Георгий Лыткин, Каллистрат Жаков, Питирим Сорокин. Сійӧ отсалӧма налы аддзыны наукаӧ ассьыныс туй. Валентина Витязевалӧн олӧмыс тшӧтш топыда йитчӧма тайӧ университетыскӧд. Том Сыктывкарса университетлы ёна отсаліс Ленинградса канму университет. Сійӧ ыстӧма велӧдысьясӧс Сыктывкарӧ командировкаӧ лыддьыны курсъяс. Сетӧма местаяс Сыктывкарса университет помалысьяслы колана специальносьтъяс серти аслас аспирантураын. А 1997-ӧд воын Валентина Александровна лоис вежа Петӧр карса университетлӧн почёт докторӧн. Зэв бура велӧдчис сійӧ техникумас, и сійӧ мӧдӧдісны велӧдчыны институтӧ Москваӧ, Московский институт геодезии и картографии. Валентина Санна кывліс тайӧ институт йылысь, зэв вӧлі престижнӧй. И сэні, дерт, тоже велӧдчис отлично вӧлі. Сійӧ мӧд ногаса эз куж. Айму вӧсна Ыджыд тыш кадӧ ӧти морт вӧзйӧма Валентина Александровналы овмӧдчыны Сыктывкарын. И сійӧ Москваса институт помавтӧг пырӧма татчӧ эвакуируйтӧм Карел-Фин канму университетӧ геология факультетӧ.